Mĭn rvê ma bu êng ngai ndơ jê̆ jê̆ dơm jê̆. Ăp ôi geh ta oh bu sămƀŭt ta rvăt cà phê. Du nar ri mâu geh ôh rvăt. Ta i kon ta lah. Bơ̆ rvăt wa cà phê, păng ŭch nhêt nê. Ma i kon wa săm ngah ma i mbơ̆ păng. Rvăt cà phê wa ŭch nhêt nê. Nây jêng jê̆ dơm jê̆. Nhưng mà đối với tôi điều đó rất là lớn. Một ly cà phê thôi mà đến nỗi mà con mình nó nhớ đến một người anh, một người bác để mà có một ly cà phê giống như bố mình. Không thiếu. Chân cho nhu cầu hên lah ăn oh nô. Tâm trong sĭt một quan với lah, hơi oh nô, ăn khân may lah ma phung gŭ, nau gŭ ngao blă blơ. Bonh leng ma phung rdja nuih. Nau nuih ma phung ma traya. Jêh ri njong nuih ta lĕ rngôch bunuyh. Nây yơh jêng, gay ma ngih Brah Ndu he jêng pay văch ma têh, ăn he, ngih Brah Ndu nây, phung chroh nây, gĭt mĭn rvê ma bu êng. Mâu knŏng mĭn rvê ma he nơm. Rêh jêng ma nau nuôi những kẻ ngã lòng, nâng đỡ những kẻ yếu đuối, hãy nhịn nhục đối với mọi người. Nây yơh jêng bu, tơ lah bu êng rdja nuih, mâu lah gŭ tâm nau ăt rêh, jêh ri phung chroh he, ngăn ngăn he, he nkah ma phung gŭ blă blơ, gŭ tâm nau sơhăt nhêt ndrănh, gŭ tâm nau rêh jêng tĭng nglay săk ŭch ma mbơ̆. Bonh leng tơ lah phung geh nau rngot. Ma phung rdja nuih ê ma jay châu geh lah. Lah têl geh nau bu lah rdja nuih. Jêh ri ma mbơ̆, he bonh leng ma phung rdja nuih. Nau nuih ma phung ăt rêh. Jêh ri yơh nau kan ngih Brah Ndu he ŭch ma ngih Brah Ndu he jêng pay văch ma têh. Mâu knŏng he mât he nơm, rngai he nơm, uănh he nơm. Jêh ri mâu uănh ôh ma bu êng. Dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah Ndu he i jêh lĕ. Tơ nơm ndrô sŭt nau Kan Oh Mon. Dăn yŭk. Ta Kan Oh Mon ta nây. Nkô̆ 2 trong 44, 45. Bu nơm chroh ma Kôranh Brah gŭ tâm rnglăp ndrăng nơm. Sŏk lĕ drăp ndơ jêng ndơ ndrel. Tăch lĕ drăp ndơ khân păng tâm pă ndrăng nơm, tĭng nâm nau dŏng tâm ăp bunuyh. Tâm nau Yuăn ta lah: Phàm những người tin Chúa đều hiệp lại với nhau, lấy mọi vật làm của chung, bán hết gia tài điền sản mình mà phân phát cho nhau, tùy theo sự cần dùng của từng người. Nây yơh jêng ngih Brah tal nguay. Ngih Brah tal nguay jêh ri khân păng ta ngih Brah ta Yuđa nây, khân păng mĭn rvê ma bu êng. Khân păng mrô nguay tâm rnglăp. Sŏk lĕ drăp ndơ nâm ma mbơ̆, jêng ndơ ndrel. Ndơ ndrel, sông sa ndrel, geh ndrel, săk ji ngot ndrel, nây jêng tăch lĕ drăp ndơ khân păng tâm pă ndrel. Moh ndơ geh mông nê. Tơ lah kri sa tâm ndrô sŭt Kan Oh Mon nkô̆ 5. Anania Saphira tăch mir, jêh ri nkrem đê̆. Jêh ri mâm nau tât ma khân păng. Mâu ôh, nâm bu mĭn tâm nau ndâk njêng ngih Brah. Ŭch mĭn ndâk njêng ma tâm nau dơm. Mông ăn nar aơ, ăn oh nô he, ngih Brah he, ăn ŭch ma ngih Brah jêng pay văch ma têh, ăn khân ri ƀư du ntil nau khlay ma Kôranh Brah. Tơ lah he mâu geh nau tâm rnglăp, tơ lah he mâu geh lĕ nâm bu dơm sŭm drăp ndơ. Kơt ma mbơ̆. Ngih Brah he nar aơ he dơm drăp ndơ. He nhhơr prăk rêl ăn ngih Brah. Tât nar i phung chroh he kơl phung ji kuet, rêh rnhi tâm bri Trung, mâu lah Việt Nam, he săp đê̆ đê̆ kơt nar aơ ôi ăn. He geh 700 kơl ma mon nê, jêh rŏng kông sat. Nar nguay nê khân păng ƀư. Ôi nhơ trâu, ôi nhơ a lơ sa trâu, ôi nhơ nê jao ma mpê song gơm. Tơ lah geh prăk khân ê ăn nê, khân păng răm ăn. Nây yơh jêng nâm bu, ŭch ma ngih Brah Ndu he văch ma têh, ăn he mĭn rvê ma bu êng. Mĭn rvê ma bu êng, drăp ndơ khân ê jêng drăp ndơ khân păng đŏng. Drăp ndơ prăk rêl he jêng drăp prăk rêl khân păng he, khân păng đŏng. Ma bu he geh jê̆t rêl, du rêl ăn jêng tâm pă păng he đŏng. Mâu ôh he knŏng mĭn ma he nơm. Tâm nau nây he ŭch ndâk njêng ngih Brah Ndu he jêng play văch ma têh lor ma lôch nau Brah Ndu ngơi. Lôh sĭt Philip, ƀô 2 trong 3. He răk nsum nguay bar. Lơi ƀư ôh ma du ntil ndơ ma nuih n'hâm tâm rlăch. Ƀiălah nau rêh ăn uănh êng êng jêh ma nau. Thì tâm nau he bu nô, tâm nau he khân păng rblang ơm nây păng rblang êng. Sŏng nau rblang he, ai jêng bu tâm rlăch. Tranh cạnh. Chớ làm sự chi vì lòng tranh cạnh hoặc hư vinh, nhưng hãy khiêm nhường, coi người khác tôn trọng hơn mình. Lah ƀư ôh ma du ntil ndơ ma nuih n'hâm tâm rlăch. Chă rblang ndơ tâm rlăch tâm dun. He mĭn lah uah đŏng. Nhưng mà tâm rlăch geh ma charai, ri jêng êng, lah tâm dun ndơ mâu di geh ma ndâk njêng du ntil kan di. Tâm nau Yuăn lah tranh cạnh và tranh luận. He sŏk nau Yuăn lah tranh luận để mà làm một cái việc gì, để cùng nhau đồng nhất một việc để hội thánh lớn mạnh. Tranh cạnh, Yuăn de lah nê, iơm bu nau tâm rlăch, jêng ma tâm rlăch geh ma nti he nau kan nây mâu jêng ôh. Mông a nar aơ dăn phung chroh he uănh mâm ngih Brah Ndu he jêng. Mông a lah jêng năp. Mâm ngih Brah Ndu he jêng, mông a lah jêng kơi. Ta ntŭk i ngih Brah Ndu he ƀư mâu tâm di. He ntơm ƀư di lơn. Mâm nau ri jêng phung ngih Brah Ndu he, kơt phung kơt gâp mâu kan di đah ngih Brah Ndu. Mrô ngoai ta geh mbơh sơm ma gâp đŏng. Tơlah bơh mông a lah jêng năp, tâm phung ngih Brah he, phung nhôt chăn đah ngih Brah, mrô kan bu rai. Mâu di tâm kan lah jêng năp, mông a he nơm kra đŏng ri jêng bu, geh ma kan nây, ueh jêng play văch ma têh. Mâu knŏng he nhôt nau i aơ, geh ma nhôt nau tâm rlăch tâm dun tât he ƀư rŭng răng ngih Brah Ndu aơ. Tơlah he ŭch jêng ngih Brah Ndu aơ ăn he ƀư ma nau dêh he geh ma ndâk njêng ngih Brah văch ma têh. Lah ôh sŏk nau i mâu di. Yuăn geh lah đŏng. Chuyện nhỏ sẽ thành to. Nau kan jê̆ he lah tĭt ăn huy lơn, kuŏng lơn geh ma geh nau tâm rlăch tâm dun. Dăn Kôranh Brah kơl jêh ri mbơh sơm âk, nkhŭt huêng Brah, Brah Ndu geh ma ndâk njêng ngih Brah Ndu he aơ jêng play văch ma têh. Du ngih Brah Ndu văch ma têh mâu jêng nau. Brah mhĭk ŭch ƀư rŭng, ƀư rai. Nar aơ tâm ban nŏng, bri Israel dôl mông đăp măng. Brah mhĭk nsônh phung Palestine gay ƀư rai. Aƀaơ mâm ƀư, nkhŭt nau tih mâm phung Israel. Nar tâm ban đŏng, nar aơ Brah mhĭk ŭch nkhŭt nau mâu jêng ma ngih Brah Ndu he, ăn he gĭt njrăng. Chúng ta hãy tỉnh thức điều gì xảy ra, tại sao hội thánh chúng ta không lớn mạnh? Có phải mục sư, có phải ban trị sự, tại sao điều này không lớn mạnh? Mâm nau mâu jêng ngih Brah Ndu he, dăn Brah Ndu kơl he mbơh sơm. He tŭk lơn mâu jao nau nti aơ. He tŭk lơn mâu jao mbơh sơm.